Namai anui ziemmeram kau keu dibe ze, ndaikau anui kanang lau di zena chuna heleu ne du anui cheu de lei. Herui ka'nchibe namai anui nang lang de lei. Anui ram ge peize herui ka'nchibe tat rua lau ze heleu tewpui kena ne leu tew de lei. Ning ai kang ke lei, anui peube ze peria tew wangchang mak lei, pesing tew keu chang mak lei, ze e ning dau lei. Anui herakiangname za heka tuak mak hangge, Hera ne tew ai lei, leng. Heguangpeu ne, pe gu keniemeram ze Peterbe nui ze kube mai ge du, heka tuak mak hangge, ziemmena katuak ra hang tew ai bu lei, seu lei. Chigum ze, Peterbe ne pa sungkling ge, chiak tuâ tingbai ze bam lu lua. Heguangpeu ne ngau dau lu ze, Peterbe chi kechukbe ge tuai lau, acheu bei lei. Chi kechukbe ge tuai lau, acheu bei be luage, Peterbe ze, Heguangpeu gau, tingmuî chiak anui gi tingba gu de lei, kane sui mak lei, pe lu se du, ning sam ziegene, I tuai ra de lei, tuai lei. Heguangpeu sam ziegene chi tuâ tingba lube bam ge du, kechukbe ge gut ze tuai dage, chiak ri ra gum ze, chakpat te lei, de lei. Namai anui herakiangna tewbe ze, pesing tew gu chang mak lei. Kechukbe ge, anui tai gu kai mak lei, ya, acheu ze ning dau lei. Anui ’nggeuki, anui a heka teime kam lei dage, anui ’nggeuki tatbe du pie kang ke lei. Ya hezai tewsi mak kau dadege, ’nggeuki tat dege, heka puakbe, puak ra hangge du tuai kang sui lei, kane, tuai ze, tuâ puak kai lu, heka ramme, pring chu dege kelangkuang ramme gum ze, kelieng na pak ram, kelieng na pak ram runne, peirei, ’ntemlia, ai dege, ’nggeu kungkung ge me kane hedui, kane ne pegene zap kai lu dega, kilung pungwang chang ra ga. Henam ne lang teu ai lu, sui mak sui mai du, seu ta lei. Kane hezai tewsipeu ne, tat ze, pesing keu ai dega, hezai tewsipeu du ngau lu, tat dega, bing ai bi ze, pesing keu dega, aigum gum ramme, chak ta kang sui lei. Heteu kai se du, mâ kai se du, mâ kai se du, heka tew gu du chigum lei. Pesing keu si mak zena, heka di ba pung lu wang mak lei. Chigum ze namai anui keneibe ge, pesing tat gu mak lau, tat gu mak lau de lei, kacheube, ya a lung ge lu tau lei. Namai keneibe sie ge anui pesing tat gu mak lei, puiname gau. Pesing ge ra hing nam sai ’mbai dibe ramme, tesau sau gu ramme, tesau sau tie gu ramme, ’mbai ai dibe ramme ze anui lupat chi lak lei, puiname gau. Kau tew bei ne lau, anui pesing keu chi lak lei. Chi lei, puiname gau. Chigum ze, herui ka'nchibe, anui dage ngua ta tew ai di zena, Hera gu herui ne, Peterbe dage lei ze, Peterbe pe ka runne, tuâ tingba de lei, pe kangme ram du ngua lu ze, tuâ tingba de lei, kane, pa ne suabe za, chang mak lei, kane, Heguangpeu ne tuai lau, kechukbe ge tuai lau, bi dega, Heguangpeu sam ziegene pa tuai di ziegene, Heguangpeu ze kanlumbe ziegene, pa, heka ruipui ting ze ruipat lu lei chi. Chigum ze namai, anui keneibe ge, anui karunne anui ze ’nnum tew ze Heguangpeu ze ’nnum tew ma, che laleu ta di mei, du ning dau de lei. Puiname gau ki lei, herui ka'nchibe tâtewchibe wangchang dezaine, herui ka'nchibe wangchang dezaine, ningnui dage tâtewchibe wangchang gu lei zu lei. Herui ka'nchibe anui dage wangchang dezaine, tâtewchibe wangchang gu lei. Keneme tâtew ge teu lei. Heguang Isua ne kedeipeirei ge tat rua ze bamme ting ge, Heguang Isua ze ziemmena misonggame ne sui ze bam lei. Pechai sui ra hangge sui rua ze bam lei. Heguang Isua ne samsabeibe ramme ze, baudime ne ’ngking ze bam lei, zai penui ki du wangchi ta di ze, hegi gai de ra sang di ze, chi henam gene du penui hangge tâ ning dau lakbe tew dai bei ze, tingkukuang mengeu ze heka kena ne, ziemmena sang mengeume ze kei bei de lei. Pa de sui ne ’ntui kereu kena ruipat dai de lei. ’Ndaigum, ’ndai ’ngkau kumme ze tâ ning dau lakbe ramme tew bei de lei. Ziemmena ramme ne, ziemmena ramme, tewmi dai lak chime ramme kahereune du, Heguang Isua dage teiwang bei dega, Heguang Isua ne tewmi bei de lei. Chipau ting ge anui keneme dage du pie dai kang ke lei. Keneme dage du herui ka'nchibe, keneme ze du Heguangpeu chai sui ze, Heguangpeu ze ’nnum tew ze, Heguangpeu ze lu tau lu ze penui du suime cham lei. Keneme ramme Heguangpeu ze sui rua ze bam de lei. Heguangpeu ne samsabeibe ramme penui ’ngking ze, Heguangpeu gau, nang chai chaibe ge a chai gu lei ze du hat lei penui. Hat lei. Kane chipau ting ze, penui dage herui ka'nchibe wangchang mak rei lei. Chipau ziegene, keneme ram dage, ketew keneme da teiwang ze, Heguangpeu gu keneme ram dage teiwang ai dege, kenieme ramme tewchi lak ze Heguangpeu talamme teiwang lei te zong. Herui siabe ne, tuibe poine, du lei ze pepeu ne, Heguang Isua gu kenieme ram dage teiwang de lei, teiwangbe luage, ni ai ni Heguang gau, ning gu kenieme ram dage teiwang bei ze penui tewchi lak ta lei, ze Heguangpeu dage teiwang bei dega, tewmi bei de lei Heguangpeu ne. Chigum ze, herui ka'nchibe wangchang makbe ziegene, chipau mai ga, kenieme ramme, tewmi chi lak ta lei. Zai, I du, heguangpeu gau, I ningchu ’ngkim ra mak lei, Peterbe ne cheu lei. Peterbe nang achu ’ngkim gu lei, bei ze, Peterbe ne, I ningchu ’ngkim ra mak lei, nang chai chaibe ge I nguachai gu lei, ze Peterbe, heguang Isua suage kakbe peu lei. Mâ tew tew se du ’ngkim ra mak lei, miramme pakam di se du, nang chai chaibe ge I ningchu nguachai gu lei, tu lei. Hemei benai zai pum ne, chipau lu du Hera guâ ka'nggua lei, heguangpeu guâ ka'nggua lei, ning a dege. Hemei benai zai pum ne lei, lei se du, Peterbe lui lung pie gai dege, ku desang lei. Perai du siabe peu lu lei. Heguangpeu gau nang chai chaibe ge I nguachai gu lei, be luigum ze, heguangpeu ze, ram sipaime ne wang nim bei dega, pe gu hia ze sia, tuktak ta lu ma. Tingku di langpeu gu kebangpeu Markusbe gu nei bithang tu ni lei ze zong. Ku kesang lei puiname gau. Sau ge, anui ki ge aigum ze, ziemmena kesiame ne anui ki ge, anui puipeume ze tui ni ze, anui hekie tei lu ze, bi ra kau ta ra lau. Mi du pem lei, anui ram ge, hênamkiangname ne, sipaime ne tew ku lei be ze, mi du, zuapat chi lak lei. Hei, ’ngkau tew ra lau, ’ngkau tew ra lau, runne anui bam lei. Pie ne lau Peterbe lung tak. Pe kube peu lei, hemei benai zai pum ne ku di rei lei, pau ziegene, aigum ria ku lu se du pa, heguangpeu ze ’ngkim dai ni lei. Heguangpeu ze, na dege ’ngkim dai ni te zong, ’mpuinung ramme ne, aize, heguang Isua chai, chi rabe peu mak semei, bei ze, ya heguangpeu ze chîme lei, Peterbe, ’ngkim di ta lei, lei. Heguang Isua ze, teitat ti de lei, de lei. Peterbe, suasui tat ta kane, kedeume ne, kemarik ze, heguangpeu ze, ’ngkau tew leu gu mei, ’ngkau tew leu gu mei ze, heguangpeu ta ga, bam, tan dei di de lei, de lei. Tan dei di, tan dei di ze, hing dai di de lei. Herui ka'nchibe ne ngua tatew mak ziegene lei. Pe dage herui ka'nchibe wangchang mak rei lei, pau lu. Kenieme ram de pie kang ke lei, kenieme ramme. Nang chang ne, heguangpeu gu sam lu tew sak ze bam ramme, heguangpeu ne, samsa beibe ramme, taning dau lakpeu tew le beibe ramme, sakhi tew ze penui sui ze bamme bau lei, heguangpeu chai sui wau ze bam bau lei, heguangpeu ze sakhi tew ngau ze bam bau lei, kane, pakam di lei. Rahangmena poine, mi hangkapoine lei ze, pepai, petachamme pai, babe poine, zong, pepai saurang rangai lu ze pum lang pak ti de lei, tuni, heguangpeu gau, nang sai sai de gi sai gu lei, kacheube ramme, pakam, ’ngkim kam ni ta lei, kane pie gai dege, ’mpuinung ram run lei, de lei. Heguangpeu ze, heling ge ra tewangbe lu du, ’mpuinung ram run de lei. Heguangpeu sai di ze, li keu kedaibe lu du, ’mpuinung ram run lei, kenieme ramme ga kam di lei. Heguangpeu ze, herau ge kai ni ze, herau ’ngkia kede, ta kedaibe lu du, ’mpuinung ram run lei. Heguangpeu, chai lu ze ringchu dai de lei, kacheube du, ’mpuinung ramme ne sa chu rai lei, de lei. Kenieme ramme, nang sai saibe chai gu lei, ze kum ta kang kai medai bam ze, heguangpeu dage, sakhi tew ze, bamme bau. Penui sui de sang ze lim ze, bamme. Hera ze tua ze bam ramme. Pakam, di ta lei. Kau tewbe ne lau puiname gau. Penui dage tatewchibe, herui ka'nchibe wangchang mak ziegene, penui dage tatewchibe wangchang mak rei lei, kane. Pentecost mai wangchang dadege, puiname gau. Pie gai kang ke lei. Pentecost mai wangchang dadege. ’Ndaigum ze kenieme ramme bam lau. Chi, Pentecost mai ge ziemmena keneime, tu lei, keneime, ziemmena haikat ze ’ngkai ria gum runne bam lei. Teu zau, keneime ramme, heguang Isua ze neime ram lei, ’ngkim ze bam lei, ’mbai ze bam lei, penui ’mbai kelum ze bam lei, ’ngkim ze bam lei. Ziemmena haikat ze ’ngkai ria run lei, keneime ramme, rari ga kam mai di de lei. Kane Pentecost mai wangchang dadege, taning dau lakpeu ramme, tewchu di de lei. Peterbe lei ze, Isua ze ’ngkim di peu de lei kane, Pentecost mai wangchang dadege, tinggîmme ne, Hera gu herui ne, hemime leigum ze penui bambe sam ze wangchang dadege, penui dage, taning dau lakpeu, herui tatewchibe wangchang di de lei, de lei puiname gau. Herui tatewchibe wangchang dadege, keneime ram ne samsa beibe ram ze, penui kuâ ne sa beibe, Galilime, Galilime kuang seu ai, Arabme, Arabme kuang seu ai, Asiame, Asiame kuang seu ai, chauramme, mi kuâ mi la, pezat, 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 mi kuâ, mi kuâ, mi kuâ hangge seu ni lei, anui ziempeu du bam dau leine, chipau mai, ziemme kuâ ne seu leu lei, puiname gau. Herui ka'nchibe, tâtewchibe, Pentecost mai wangchang ra dega, wangchang di de lei, penui dage tâning du lak tei di de lei. Herui ka'nchibe, penui kuâ ze bam de lei, cheu lei. Hegui kuâ ze, kenieme ramme. Penui, hegui kuâ ze bam de lei, dadege, Peterbe ne, samsa de lei, cheu lei. Penui Peterbe ne samsa bei dega, chi, baudime ramme, seuai lu ze, penui lungreibe gum sa se lei. Penui lungreibe gum ze, he, puiname gau, cheu lei kenieme ram ze, kenieme ram baudime, a puiname gau, anui ’ndaikau tak tew ra lau. Cheu lei penui lungreibe gum bam dau lak ti ze, herui ka'nchibe ne ngua tâtew ze samsa bei dega, penui lungreibe gum ze, puiname gau, ’ndaikau tak tew ra lau, ze, baudime kaneu de lei, kenieme suage, dadege kenieme ram ne, ningnui lung heli zu lau, dezai herui ka'nchibe gu kela ngau gu de lei. Tewbi ta lei. Ningnui lung heli zu lau, dezai herui ka'nchibe gu kela ningnui ngau gu de lei. Acheu bei lei. Penui lung heli mak bam ziegene herui ka'nchibe gu kela wangchang mak bam lei. A puiname gau, heguangpeu ze saki tew ta lau. Ze du penui ze kacheu de lei. Kane, penui hekecheng kai ra nei runne bambe ge, pungbi di de lei, Pentecost mai mina changchumme, keneibe ki bau ge bau si gai di de lei. Pie ne lau, tâning du lakbe, herui ka'nchibe wangchangbe dega. Namai anui ziemme ram ketewbei ne, herakiangna pungbibi, mak ze, ’mpinbibi, heraka gunkebibi, gunkebibi bam lau. Tewbei ne lau. Ludiram gu du kumchum kum medai lung gene. Aliane, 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 mei wang ai ze. 2014, 15, 16 lung gene. Christianme heleume ramme herakam nâu tewbe hangseruk tang de. Kau tewbei ne lau. Kau tewbei ne lau. Heguang Jisu de anui ’ngkim kam ta lei. Anui crusade du tew de sang de lei. Kane Pentecost mai wangchang mak ge heguangpeu ne samsa ze heguangpeu ne tâning du lakbe runne tewbei ze, chize pie bam gum ze, anui du acheu ze bam di lau de lei. Dili gu crusade gu du tat de lei, Pashan gu crusade gu du tat de lei, Sailongba gu crusade gu du i du pakai kau de lei, kane. Kau tewbei ne lau, anui dage misuibe du kai de kam di. Kedei peirek, kahereube miduang gabe ramme mei wangchang dega, anui sui kai de kam di. Kenieme ramme heguang Jisu de sau lu ze pak de kam di ze, bam gum ze, anui du bam dai di de mei. Pie kang de lei, ’nzinai ’ndanai ge Ludiram gu du, Hallelujah, Hallelujah, Amen, Hallelujah, Amen. Anui sa sa lak ze, Hallelujah, ketew mai, ketew zau mai tew mak lau, Hallelujah, namai ketew anui sa mak lau ze, anui acheu ka'nchi de lei. Anai ramme rakiangna gu du, keduibe ze Hera gu lei, keduibe Hera gu lei, ze anui sa ka'nchi de lei. Namai ’ngkau tewbei ne, keduibe Hera gu lei, sa pa lak ti lau. ’Ndaitewbe ne anui sa pa lak ti lau, pie lau. Heguangpeu, Pentecost suage heguangpeu chai suibe, luirun ze anui sui di se lei, pie kang ke lei. Kane Pentecost mai wangchang dega, kihingme lei, lu hing ta di de lei, de lei. Aipau sam ne ziemmename ne, ziemmena kuapeu ra suana, de lei. Aipau hau ziege, heguang Jisu Khrista ze saki tew ta lau, kuapeu ra samsa ta lau, bei ze. Seu mak lei. Seu mak lei. Ziemmena kuapeu ra suana, Hera kuapeu ra zang lu, ze kenieme ramme cheu di de lei, puiname gau. Hera kuapeu ra zang lu cheu di de lei, hing ta di de lei. Chi hekatungme ram ze, kenieme ram ze, ziemmena kaningching kau mak lei. Ziemmena kenieme ram lei, ziemmena kecheibe ze ram lei, lesi du chei mak kau lei kane. Penui dage kaningchingbe samsa sa di de lei. Teimui zang. Kaningchingbe samsa ramme penui dagene zuapat ti de lei. Herui ka'nchibe ne ngua tâtew gai ga. Namai anui ziemme ram mui ze bam du, herui ka'nchibe ne ngua tâtew mak ze na, anui a de sai kaibe wang ta ni lau la puiname ga. Tau mei tau mak mei lei su du i ne teleu aibe tak ge. Pie kang ke lei. Anui ram pie kang ke lei, kau keu dibe ze. Hangkane revival pungwang, hangkane revival pungwang su du. Chu ta di ze bambe kau tewbei ne lau. Kau tewbei ne lau. Anui dagene Hera hingna misongga, ’nzipat rabe ze, anui ’nzipat chilak ti ze. ’Ndaitewbei ne lau puiname gau. Hera sam ne pau de sang lei. Christian tew ta de lei, gu ta de lei. I du peling ching lei, Hera sam pau ro de sang ai kau lei. Kane a kuasut, a kuaseu ta di de lei. Nangnui kuâ de seu ta di de lei. ’Ngkau tewbei ne lau, puiname gau. Ning ngai kang ke lei. ’Ngkau tewbei ne lau. Kau tewbei ne lau, anui dage herui ka'nchibe ne ngua tâtew mak pei ne lei, puiname gau. Anui peram nai pa teling za pe peu ze sang ze lamui lei. Peu lei, kane peu tau mak lei. Ningnui kie lei, kane kie tau mak lei. Peu lei. Anui peu ze peu tau mak lei. Kane, herui ka'nchibe wang ra hangge anui kuâ ke lei, puiname gau. Herui ka'nchibe wangchang de zene anui dage, pechi misongga ze anui dage ’nchipat gu lei. Kelei pie kang kelei, revival wangchangme gene, kedei peirei tew kedat chibe ramme pie kang kelei. Pentecost mai wangchangme gene, ziemmena ramme, Jisu Khrista ze saki tew ta lau, tew ta lau ze bam dibe ze, tew tat ze bam dibe ze, kedei peirei, Rabbi, Rabbi, Rabbi tat ti de lei. Heguang Isua ra samsa ra sa rua ta lau, bei dege, sangkie bibi, sangkie bibi. Mina ka'nchi tew Thomas be lei India ram zu gu chang di de lei. Mi hangsame, Greekme kedei hangsame, Spain mi hangsame, kedade Alexandria lei, mi hangsame Rome kedei, aigum ze ta ra kam di de lei. Sa ta lau bei sa nei bibi, sa ta lau bei sa nei bibi ze bam de lei. Hing ze pakam dime ramme, herui ka'nchime ne ngua tâtewbe dega, asua, a wangpeu ze, nganggia de na asua, nganggia ra kezeime lei, asua ’nsukgia lau, ze Peterbe lei cheu di lei, puiname gau. Kau tewbe ne lau, herui ka'nchime gu tâtew chibe wangchang dega, chai ra du hing ta di lei, puiname gau. Chai ra du hing ta di lei. Nemai anui ’ndaitewbe ze, ’nraibe keluage hang hing lau, herui ka'nchime ze anui ze ngua tâtew mak pei de lei. Isua Khrista chai chi rua, ze bam lu, Isua ze ’ngkim dai kam, ne gum ze, ’nzimai anui keduibe ze ra gu lei, ra gu lei lu ze, nemai Isua ze ’ngkim dai kam ni lei, puiname gau. Pie de lau. Heguangpeu ze anui ’ngkim kam ni de lei, puiname gau. Kane Pentecost mai wangchang dage, kedei peirei tew keliabe ta lei, ping bam ramme ge. Heguangpeu gu tâtew chibe ramme, teiliabe ta lei. Penui dage du taning dau lak pe tew ze bam de lei. Keneme ramme kelum mai be yi mak ze bam lei. Kane kelum mai be ramme du yi di de lei. Kechaime ze du kuak chu di de lei, ze. Kechaime ze du kuak chu di de lei. Keneme ramme. Taning dau lak pe ramme penui dagene tew di de lei, ze lei. ’Nchai kechum gum di ge Peterbe nai Johnbe, kelumkime hang de lei, ze lei, sambang ka ke lei ze. Chi, kelumkime hang dadege, maha tewbe peu, kelumki, kemulki suage, mâ kanggiabe kela pei rangge, hegui kua ze bam de lei, ze lei. Peterbe nai Johnbe hang dadege, anai dage mâ dega lei, gechâk tu ga, kepeu tu ga lei, kane, nang, Nazareth Jisu Khrista zi ne tatchi du lau, bei ta lei. Nazareth Jisu Khrista zi gene tatchi du lau, bei dadega, gu lu, ze kakellumbe ki ge gu ze, ’mbup ze lim ze, hera ze tuâ de chang bam se lei. Dadega baudime ngau ai lu, ze pie gai lu ze, baudime ning dau lak ze lu, lu ze. Aize, chisuage, mâ tewbe peu mak se mei, ze kacheu de lei, rangge di besang lei. Pie gai ne lau. Peterbe, ziemmena ramme misongga, me pe dage, kellum ra wangbe ziene, kellum du kellum kamlak ze bam lau lei numai dege. Chipau ziegene, Peterbe ’ndaime pi ta kai ra mei, Peterbe kezui ’ndaime pi kau ra mei, Peterbe kezui kau ra mei pi, ketew keneume ze ’mpui ki ge ’nzei ra ze, pa kezui de tau aibe gene, ketew keneume yi di de lei, ze lei, puiname gau. Kellum mai ra du nang ta di de lei. Pa kezui de tau ai lu gene tew kamibe taning dau lak pe ramme wangchang di de lei. Paulbe rasang de lei, anui pie kang ke lei. Paulbe lei ze kegîbe peu lei. Kane, lung eli wang ze pe dage rui ka'nchibe ge wang tâtewbe dege, pe ga kam paî hip ta lu ze, ketew keneume ne peibe be. Ziemmename ne tewmi ’nchi lak chibe ra ri ramme, tewmi e bei de lei ze lei. Pe ga kam paî hip pa lu ze, pe gu rumal paî mei ze hip pa lu ze, ketew keneume ze peibe du. Taning dau lak pe wangchang di de lei, kellum mai ra nang ta de lei, puiname gau. Rui ka'nchibe ne wang tâtewbe dege, namai anui ne kellum mai be ’ndaitew yi mak lau. Namai ’ndaitew anui ne samsaibe ze anui kau tew mak lau. Pie ne lei, pie kang ke lei. ’Ndaitewbe ne lau, ’ndaitewbe ze anui name hangge mui ’nsang ne kellum bam lu ze, anui name ramme lei si ti pa mak lau. Mi ramme, kungsaime marme hang kam de lei, tat kam de lei, tat kam de lei. Anui tew pa mak lau. Tew pa mak lau, puiname gau, pie kang ke lei. Rui ka'nchibe gu kela, anui pie kang ke lei. Rui ka'nchibe gu kela ’ngkau lau, zena, rui ka'nchibe gu kela, tâtewchibe lei, samsachibe lei, keneibe lei, tewkamibe lei, taning dau lakbe lei, keliabe lei, ’nchatchibe lei, kemeu changbe lei, kehungbe lei, kekube lei, kaningchingbe lei, peipatbe lei, a program de lei, rui ka'nchibe gu kela. Korinth keraibe ge, Ephesi ge, zai Timothy ge, anui pie ne ngau gu lei. Rui ka'nchibe gu kela, lak kam lei, rui ka'nchibe ge, rui ka'nchibe ge anui ngau di zena, kaningchingbe du la de lei. Kaningchingbe du la de lei. Keheube du la de lei, gekube du la de lei, kehungbe du la de lei. Anui dage ’ndaitew ze, anui sikinam ze kehungbe ga lau, herui ka'nchibe gu, tâtewchibe anui dage ga, ziene puiname gau. Chigum ze railangbe ge, Pentecost mai. Dadege ziemmena ramme, hingde bam ramme, kakedibe tew su di de lei. Chipau mai ge, sang mengeu bau si di de lei. Chimdung, Johanbe benai, Peterbe ze, tew na memai, aipau rasam ze, sa ta lau, be ze. Aipau rasam sa mak dau lak lei. Ningnui kuapeu ra zona, Hera kuapeu ra zang no, ze kacheube mai, ziemmena sang mengeume, keneibe kibau ge, bau si gai di de lei. Chileng chipau mai lei ze. Sa ta lau, be lei su lu sa be ze gut, sa be ze gut, bam lei, puiname ga. Nemai, sa ta lau, aram ndung luage ’ngkeu ta lau, be dege, i du apau ndung luage ne lung a ku lei, ’ngkeu ta di de lei, ’ngkeu ta de lau, be dege, ’ngkeu dai la che lei, be dege, ’ngkeu su du meeting tew ra pei mak lei, kelak ki boro ra pei mak lei, be dege, ’ngkeu ta di de lei, kau tewbe ne lau, herui ka'nchibe ne ngua ta tewbe lei zai na, i, ’ngkeu gu rei lei, tew gu la puiname ga, ’ngkeu gu rei lei i. Kane dage herui ka'nchibe ga di ziene, i du ’ngkeu mak lei, aige pulpit ge sa lei, su du i du perua lau lei, perua lau lei. Puiname gau chine, anui keneibe du. Anui keneibe ’ndai kiebe me lu su du, herui ka'nchibe kanang lei, kacheube i a lung de tau lei. ’Nzikum ka ge du i, amang, acheu ze ngau lei. Amang gene, i ’nzikum ka rasam sai, sai, ana ram ge lei i, henaria, music kaktei, lupe, Tony Sotpa kaktei, luki rasam sai lei. Sai, lai sung ge lei sai, ma, Kubing ram ge lei sai, i rasam sa de ze, kelo sena de sa ga i ’nzikum ka du rasam sai lei. Nagaland ge lei sai, rasam sa ru, sa ru ai dege, i macha, cheu ze, ning dau kau. Hena kuma i, ’nzikum da kum sua tangkie ra, rasam sangkie ra. A gu, mak ga hang lau mei. Acheu ze i a lung ge karena question tew, da gum la lau mei. Hege bi gai, da di lau dai ze. Rasam sangkie ra mak ga. I acheu dege, i ze di chipau mai mui, amang ngau lei. Apui gu teilia rei lei. Apui gu teilia ge, ’mpuinung kakellumbe gu, tingchua kakellumbe gu, kereu kia peibe gu, heraki mi ha teibe gu, medai mei mengeu mei rene apui gu teilia lei. Apui gu medai mei mengeu mei. Total, tewdege apui gu 15. Marks kereu mengeu. Apui gu kereu mengeu, apui gu teilia rei lu dege, a gu, na kante. Apui gu kereu mengeu na, a gu acha, i amang ne tei ze. A gu acha, pe pere lau rei da, i tei lei. Apui gu chi, acha ke, kena kechum, kena kechum, kechum medai, kesa mengeu la, ache total marks, medai mei run ka apui ba, one, two, three, four. Kereu mengeu, a gu ’ngkeu dai ge, pit ka puting, kau ni. Rasam pau sa pe gu, harvest bau kellum, kakellumbe gu, reheuchi ge ’ngkiaibe gu, ma gu, ma gu, ma gu, kau kau mei, keu, keu. Lai, serial number kereu sa kereu sukui ra ’ngkeu lau i number du sing ta la. ’Ngkeu ge 342, 342, teu ’ngkeu kau. A gua, rengeu, chima ha hang chang leu gua, i riam ’ngkeu kau. ’Ngkeu last ge, herui ka'nchibe. Pati ge zero. Herui ka'nchibe gu zero gene ’nrei, ’nreibe, kechum medai, kechum medai ’ngkeu ramme ya, kaibe ze ’ngkeu total ge, apui gua kereu mengeu ra kan total ge a gua zero. Hebe ta lei. Ning dau lak chang. ’Ndaigum tak tew ze, sarga ’ngkeu lu herui ka'nchibe gene kati riam ta mei. Aigum lei. I ning tau kasang lei pi ze. Anui i rasam pau ra bam da kane, herui ka'nchibe ga ge zei ze i a lung ge ning tau lei. Mai kat tu i acheu ku ta lei. Mai kat tu anui ’nzikum ka harvest me, kunta hai kat ze riak seruk. Se de sat, kemui keba, sau mak se kakellumbe lu ke du. Kellum, kellum lu dege, a sui chang, kakellumbe gene i a suibe te tau lu da, a sui chang ne, amang gene, i a gu school ge staff meram du, i wang dege, herui ka'nchibe, anui ’nzi gu lei, harvest ’mbau. Acheu lei, i sa le. A kang meram ga anui harvest bau, herui ka'nchibe ’nzi gu lei, herui ka'nchibe ga anui ngua kakellum da, herui ka'nchibe gu power ram ze anui ’nzi gu lei, i acheu lei. Dege, ai, anui gu saibe Fleming nau ze, Fleming nau ne. Zeni gau, herui ka'nchibe, a napeu Bangkok tat lu ke, herui ka'nchibe pung wang lei. Pe dage pa herui ka'nchibe pung lu wang lu ka, pie dege pe zu gene du, ngau wai dege, ngau chi pa, herui ka'nchibe pung lu wang peu da ta lei, kane, nang pie dege, nangnui zu pie dege, herui ka'nchibe bam na, nangnui herui ka'nchibe nzi ra na, nangnui dage herui ka'nchibe bam ra ku lei. Herui ka'nchibe bam lu ze ne nangnui herui ka'nchibe nzi ku lei kane. Nang dage herui ka'nchibe ngau mak ke, ngau ne chika tau me, hai na ngau ne chika ngu lei. Aseu lei. Ai du a mak ning dau sang. Perua ne anui herui ka'nchibe nzi, le bam di. Zai, herui ka'nchi ga ze, katew ze bam di ziegene, perachi anui dage, nchi mak lau lei. Kacheube, ni ning tau de lei. Chigum ze, kei lei, Pentecost ne, Pentecost gene, kedei peirei tew kelie be de lei. Pau châng pie de kang ke lei. Chipau châng kedei peirei tew kelie kadai ze, revival wangchangbe ramme, revival kedibe ramme wangchangbe ramme. Europe me kedei ge, revival kedibe wangchang de lei. Europe me kedei ge, revival kedibe gene, anui ram du tew kelie be de lei puiname gau. Pie ne lau Nagaland, Mizoram, Manipur, Meghalaya. Namai, apau telong kai, apau mechu kai ze hang, ngau lu be ze du, herui ka'nchibe ra chi lei puiname gau. Wales me kedei ge, England me kedei ge, revival wangchangbe ziegene, gospel, penui pau pat lei. Herui ka'nchibe ze penui, puina tew lu be ziegene, hing ta di de lei. William Carey rasam lei anui, sewai dege William Carey lei ze. Pe sisibe peu keheu ze peu lei kane, pe name ze ngau lu, pe nâu pe name ze ngau lu ze. Aigene i, Hera gu sampau ze chai ra de lei ze, chai lu ze pe na chai mai du pe ka runne ri bai te lei. Anui ram ge, missionary me kahame ramme chat, ramme chat pe ram zu, penui ram ge lung temi chai bam di kau lei kane, herui ka'nchibe, penui dage de tau ai de ga, revival kedibe wang ze, penui dage herui ka'nchibe di tau ga, ndai ge, hekau nga gum ze bambe kau, chai ngga gai rabe kau la lau, i chime dage tat lei, ze, penui teurua di de lei. Namai anui ram ge, gospel wangchangme du, kahame dei ge revival wangchangme ziegene, anui ram ge du gospel wangchang di de lei, puiname gau. Herui ka'nchibe tatew chibe ziegene lei. Herui ka'nchibe tatew chibe ziegene lei. Namai du, anui dage herui ka'nchibe wangchang de na, anui zene, ntuapat gu de lei. Tew ra ne, sa ra ne, ba ra ne, ningnui hereu, ning hereu bam se lau. Tew lei, ningnui chipau a ning hereu se lau. Kane pe gu heguangram menai pa katelei ze, peu rai le lau dezaine, mâ keta leine, ning hangge tew ai bu lei. Tew lei pie kang ke lei. Pe gu heguangram peu raime benai peu rai makme du pie kang ke lei. Mâ keta leine, tew ai bu lei. Tew lei, a zi gene. Pe ki mei, pe nâu pe na mei, pe sikina mei, pe gu kedei mei ze, sâu ai lu ze, zuapatbe kau za, aipau ringtingbe du, bak kai sune kie ze, i ne pei dai gu lei. Zai, nâlangbe ge du keringbe petunmakbe, pei gu lei. Kacheu lei puiname gau. Tera gu sam lei. A zi gene, pe nâu pe na mei, sâu ai lu, pe sikina mei ze sâu ai lu, pe gu kedei kechangbe du nzame ga sâu ai lu ze. A zi gene, heguang Jisu Khrista ze saki tew ra zuapatbe kau za, aipau ringtingbe du pa kai suana ki ze. Pei dai gu se lei, nâlangbe ge du ringbe, petunmakbe ngau gu lei, ze lei, a puiname gau namai pie kang ke lei, anui, kedei peirei du, keheube du ngau ti la. Nâlangbe mai, acheu ne, anui kedei peirei ge, Hera hingnam ngau, ngau heu lak ta ze, nâlangbe mai anui tinggîm ram ga, ngau heu gu de mei, ngau heu gu de mei, ning ai kang ke lei, anui karunne anui ze neu ai kang ke lei. Nâlangbe ga anui, heguangpeu ze namai, Hera hingnam ngau ma le se du, nâlangbe ga heguangpeu ze anui, ngua heu gu de mei, anui karunne ning ai kang ke lei puiname gau. Chigum ze anui ram, revival ne, tewkeli wang de rang, herui ka'nchibe ze namai anui, nang de lei, nung ka leu tew lei, herui ka'nchibe anui ka nang de lei, tew lei puiname gau. America ge revival wangchangbe rasam da pie de kang ke lei. America hena aigum ze ntua ze bambe zu du. Americame, dage revival kedibe wangchangbe ziegene lei. America ge Negroramme, kebang tew ze bambe ramme pie nâu. Revival ra chi changbe ziegene America ge Negroramme, kahame ketingme mâ sa ta de. Kebang changbe zat ze, heguang chang ze lamui de lei. Namai Obama, Obama tewpeu lei ze, Negroramme lei. Kebang ze ramme, heguang chang de kam de. Gechei lu tewkeu di ze na, teichuai bu lei, Hera gu sam da rang ai ni lei. Kedei peirei revival gene tewkeli kam, tewkeli tat ze bam lei. Acheu ne rasampau ze sang di ze, kahame ramme, Americame, Englandme ramme, rasampau ruatat sang di ze, penui, kedei peirei heu ngua heu lak ta di de mei. Ning ai de kang ke lei. Kahame, anui dei ge pat sang lu. India ge saraga, ketikbe gene, bambe ge, penui ne gu lu, ze samram ze bam lei. 1947 kum ne penui India me dage heguang pe ni rei sui. Kedei perei lui nrak se bam lei, namai kedu America me dage revival kedi bong sang ze gene, America me ne kedei perei nrak se bam lei du lei. America me perang gabi, gabi, herap na perang gabi, gabi, ke du ga America me tut wang mu de lei, du lei, kemeu ram ne. Namai China ge, revival kedi, me zo su ze. Kum chang na zeng kai mengeu ge, penui ne, China gu population pampi, Christian tew ra, penui ne, kakelum lei China me ne, rakiangna me ne. Rakiangna nai sang ne, samlangbe ge chang kereu ze lei, rakiangna gu katsibe. Samlangbe ge, rakiangna gu katsibe China kedei ge, chang kereu, ma kia ge, chang kereu, ma langna ne ge chang, chang kai, chang himreu, chang kedei. Kum ka ken dai ke, lak de ke, Christian pung sa lau. Pau ziegene, kembe, kembe me ram ne, 2018 de zai ne, China ge super power wangchang de lei. Pie ne lau, Hera gu hingnam ma, mi ne tei mbia chi lak lei. Peram benai pa kateling ze peu dip ziegene, wangchang dai ra hang bam di de lei. Namai anui du, peram benai pa teling ze peu ra hang nang de lei, anui zene, kaukeu dibe, tei nsap tu de ra hangge, peram benai pa teling ze anui, peu mi mak ze, peu gun chuk ra. Pesing keu gu chang ra, herui ka'nchibe anui nang di de lei puiname gau. Anui North East kedei ramme, tew keliebe ramme pie kang ke lei. Herui ka'nchibe ra chi ram de lei. Mizome dage, wangchangbe ramme, Nagame dage, Kasiame dage, lungto tat chibe ra chi ramme pie kang ke lei. Revival ra chi kam lei. Anui dage keteibe pe ra chin chi mak lau, puiname gau. Pentecost mai herui ka'nchibe nguatatew gum ze, anui dage nguatatew mak lau rei de lei. Revival a wang ze wang, wang ze wang. Crusade tew mai, Sailaoba ne pung ta dai kam, Pastor ne pung ta dai kam, Billy ne pung ta dai kam, Hangpu ne Tahungme ne pung ta dai kam, ze bam lei. Pie ne lau. Ndaite anui pung lu lau. Ndaite anui pung lau. Gechukbe ge, tuai lau, tu lei. Anui tai gun chu kai ma, ze, i zai te chi mak peu gum ze. A ku riai dege, gu hing ai dega. Hera hingnam mai lu tau lak lei. Heka kedi le pelung ge, bam lu lei ze i, keu gu dai lak ke lei. Ngau mak peu run, ai ta lei. Lu chang chi dai lak chi lei. Herui ka'nchi ze ngau lu lei na i lu chang di lei, puiname gau. Ai lei. Mate ta, din da. Namai, anui ram tew keli de ra hangge, anui ning ke lei puiname gau. Revival kakesangbe, anui ra chin chi rabe revival anui tew ke lei puiname gau. Tew kakelibe tingkum da ze, anui ndai gum bam di mei. Ndai benchu ge, Hera lumpum ge bam mei. Da anui tew lu ze. Herui ra chi anui da benchi ra hangge anui tew ke lei. Pie kang ke lei. I Mizoram rasam tene sai rei lei. Nzikum kage anui Christmas suage anui aige achal peu hangke de i Pastor Hegiangbe, Pastor Jonathan, anui bau tat lei, Kelkang keluage. Pi gai dege, herui ra chi penui a ka'nchi de lei, ngau pat lei. Anui a, lokan dui ra hang, hena kum, hena rian dui la lei, lu de ram ge, hena rian dui la lei, dege, hesang ka'nchibe ge, hesang ka'nchibe list ne du, lochum, lu medai tew wang ze, ki hang, ki keu, ki hang, ki keu, Friday, Saturday, Sunday, Monday mai tingchua, Monday mai tingchua dong sa ma tew ma, Friday mai dong sa ma tew ma. Apau de se wang ne lei ze, tutu ke, ze bam lei. Azang kia, penau lei nukri tew la, penau peu lei nukri tew la, mera meki, mera meki bakso kui ro ze. Azang kia, contract lei tew la mui. Azang puia, peka rube, machine lei te la mui. Kesang pui. Hesangme, hangkereu mengeu kai bebe ne. A ki ga sang hangkereu kai lu, hangkereu mengeu kai lu, azang ki ga hang de sa run lei. Ania ki de bam ne. Kane, pie ga dege, Kelkang anui sa kai mai pie dege. 2013, 2013 kum gene, ai de pechu di lui de lei, de lei. Chuna ting a zimna cham di de lei. June, July ting ge, napoiramme summer vacation ting ga, sangkereu sim du wangchang de lei. Sangkereu wangchang de lei. Ui, rebe kala la ni. Nu ka le te pui. Rebecca le pai na rian dui pa le. Rebecca le pai lo dram ge na rian dui pa lu ze. Hegi agum hi me de ga sang kan di bon. Sang wang bria, tuna ra ge, ha ke che re sna ze kena. Bire Rebecca le pai zem ko ti ze. Nu, tai mak ta le inde. Le ko. Kelkang ta mai i bam be ki ge na hai na ring e bam le. Na mai lo dram lu ge. Na rian dui ze. Ha ke che re sna ze kena ru na na wang sang a le le. Ha sang, sang kan di bon le wang ri be bon da nyan be. Gete wang ri lau. Nde ba kuai mo da, sang kan di mo ne ngiam de. Pie ne lau. Kelkang anui ta kai mai ge. Penui kuat si lu le na ai so in teu re da. Li anui si pui du ngo ta ne ba ne. Anui te bung ta ta. Ta kai de ge. Hana ria ram ne. College ta di me lei ne. Hesang kan di bu ta teu da. Hesang di mang me lei ne volunteer teu lu ze. Henam ge kelum rang ngo ta si bam lei. Kelak kui pe me lei ne. Hesang ben penui ki welcome teu ze. Hesang mang ka lang lei. Nai sang ne, hedai ringeu, hedai ringeu, hedai ringeu. Hesang te, penui kuan nei mak lei. Anui du tak te, anui wang dege. Tak te ra hangge. Hegi lang ra, hegi tang dege. Neu lei. Nangnui kau kau teu lau. Kau teu lau, kau teu lau dege. Nrui ji teu mei, nui mei, mama te ze, ma neu dege. Nrui ji teu lei, nrui ji, idai, idai. Ai na, nrui ji, anui nrui ji teu kam. Nrui ji teu kam ai te. Ya chi peki bam nai ge, peki bam mak re, anui sai ge bam ram lei. Hesang me nia, ko mai hesang me, anui bam ki lei, hangkereu ria mei bam ku re. 2013 ne sang wang sa ma, 13, 14, 15, December, anui tarik sukui mai gu sang na ge. Ye dege sang me nia, hangkereu ria mei, anui du rang mak da be sang rum bam. Diary tei lu, sipai ga, diary tei lu ze. Ki, anui ki bam, anui bam ki pam pu pu ze. Nkau tei me, nkau tei me ze, neu ne. Ka bak di tei mang, azang azang bak di tei, azang azang rui di tei, rau ze. A gui sap ga, sang reu ne, hotel gui sap gum, PG gum ze, ma ga te ze, ki sap tei lu ze, mi ne tei ko lu da ta. Teu kam, mai lu ze, neu ai de. Neu ai da dege, anui kangpeu du ne ra anui, a zol gene anui kangpeu hangkatpeu ne ngau tat ta ge. Ndai kera kau mei, pe mi pe. E pe mi lua mak lo. E, a chem kera, nai sang chem kera mak ku bai, te ge, pastor giang bu ze. Pe be pe be ze, i ne anui gu, nang kang tei pe te da ge, sang ka pe be ko. Sang ka pe be ge. Pe be ze, sang ka pe be ze, lu merun lei. Lu merun lei ta lei ni. Lu merun lei, anui rama, mata du teu ta da, 2013 gene, helu teu ta di ze, namai ria helu du teu ta da, se lei. Helu teu ta da, school time, office time, penui ta teu zang ne, helu ta teu me lei na, revival teu de lei. Lei me lei. Lei me lei. Herui ka'nchibe ne ngua ta teu di ziegene. Lei me lei. Ningnui ram, lua di ram, hera kiang nam du. Bus kechum medai tei lu ze. Wang ra hangge ningnui gu. Upa ramme du kuai lau. Rangchang ai lau. Aize anui sam lei ze pungchang lau. Acheu kadai rei lei ni. Anui ki lei ne se. I teu lei. I wang, wang lu ra sam sai dege. Mipuime ramme, mipaime ramme ne lei. Apoi, nangnui acheu leu ne, ndaigum gu lau. Hangsam ge, apeu ne, pei bam du, be ze ndu, apoi, nang ne, acheu gu du gu lau. I acheu lei. Apoi, apeu ne, lei be lei ndu nang nu, nang nu acheu gu du gu lau. Kedau gu du gu lau, pakdung ne pi ne, i acheu lei. Anui acheu kam. Ana rian dui, ziemmena hasang hai chum wang lei, handai wang lei, keleu lia, kelkang ge chipau mai, ziemmena wangchang ge, lakna ze, chang himreu sekui ze, hai mengeu ze, himreu mengeu lei. Lakna ze, chang himreu sekui ze, hai mengeu ze, himreu mengeu lei. Hasang wangchang dibe riak chige, lakna si, hasang kei lu ze, wang ri lau, wang ri lau, ning dau lak lei. Helu ta teu mak ge, teu ta di ze. Changkat pei bei ze, aize, nangnui gu changkat luai lei na, anui a hera hingnam ngau de ra mak ke lei. Chipai ta lei. Hera hingnam ngau de ra mak ke lei. Anui zie ’mpui lei ne, cham dai lei, a pui lei lei. Cham dai lei, hangsena hangge, 'nrui zi lang ai bei, tak lei pei lang ai bei ze, changkat runa, milung nei de ba, ai dau lei. Kane, anui paî ne cheu lei. Anui ram, kelkang ma, Israelme ting ge mana pei bei ze. Kum medai tew kam lak, tak kam lak ze bam gum ze. Namai kelkangme dagam bam na, Hera ne pei bei de lei. Cheu lei. Anui a, ta du tei ta da lu, tei ta du, lu, tei ta di le su du. Tinggîm gene, Israelme ze mana peibe gum ze namai, anui ze mana peibe ze anui tei bam de lei de lei. A puiname gau, Israelme kakellum ra peu ze, anui kakellum ra peu lei puiname gau. Namai kelkangme ne kakellum ra peu ze du, anui kakellum ra peu lei puiname gau. Nai tewbe ze kelkangme ze, ning tau lak ze, tei sara kum chum, ta ta di ze bam. Namai anui tin lau, nzie bang le, nzie kum du, ta ta lu ze. Gari mpui sia debe kak gene. Hechang hang tia wang ra du, wang chi lak lei. Ni gai ne lau. Anui rai nam gau kum lei, puiname gau. Ngau gu mei. Anui ndai kau num tew lau, anui Christian tewbe ze. Namai anui Christian tewbe ze. Kedei peirei rang mei tinggîm ram mang lau. Ni gai ne lau. Tinggîm ram ge du. Ngau ra mak lei. Apau lui na. Namai apau kedei ge du anui ngau ra mak lei, puiname gau. Ngkau ra ngau lau. Israelme. Dage ta ning dau lak pe tew ze, bam gum ze, namai kelkang ge du tew ze bam de lei. Acheu ta lei. Rogun chu lu ma chi di de lei, puiname gau. Pei lau, ningnui de ze pei dai gu lei, de chi di de lei. Namai anui pei chi lak ze bam lei, pau ziegene. Israelme dage, ningnui ne Tingwang ning tew mak sena, ningnui name dage desai kai bu lei. Ningnui lu peireige desai kai bu lei. Ning gu chekui kakeneibe peireige desai kai bu lei cheu lei. Kane nang ne Tingwang ning na tew kuâ peibe zena. Ning chanam peireige, ning gu kaurui peireige, ning gu tingku kakeneibe peireige. Ning ki peireige, hingnam mai bu, kaning singbe pei gu, ringkeibe pei gu, misongga ze ra ni hingnam ra pei bam lei. A puiname gau, tie kang ke lei, anui ndaibe chu ning ne, Haiwangbuing ndaibe chu ning ne lungchia ni lau. Nangnui a puime ramme, kangme ramme, a paume ramme, peume ramme. Nangnui ndaibe chu ning ne lungchia ni lau. Anui lungchia nibe chu ramme, tew dai ke lei puiname gau. Tew dai ke lei. Israelme ne, nung kasabe ze. Israelme tie ze bam de lei, namai gu du anui kellum desang lei, hap desang lei, fasting du tei desang lei, kane ngau mak gu ze. Israelme, Samuelbe ting ge, kum kai hap desang lei, kane, namai chipau, sisime dage. Hesangme gu ra ramme ne. Hera gu hingnam wangchang rabe ze tew nam ze bam di de lei. Kane, hemui kelunme ra tew ra hangge, Mizpa ge zu wang dui dega, wangchang di de lei de lei. Taning dau la pe wangchang di de lei. Penui tewreime wang bei dega, tinggîme ne kua kechibe ne. Ngrung pangbing ai di ze, tewreime pak di de lei. Zai penui ne guang chum bie ze, tewmian di de lei de lei. Hagaibe ting ge lei pie de kang ge lei. Ningnui ne, a pau ki ze, sia kam di ze. Ningnui ne, tewsap, mak ziegene. Cheu lei. Ningnui tew da kane, tew nggeu ma sak da kane sakpui ma. Ningnui ba da kane lum ma. Zai, ningnui chi wang da kane, kelak i pe lak lei, heu pe lak lei. Kautewbe ne lau, a pau ki sia kam dibe ziegene lei. Kane, peluambe hang ze, heching nu lu ze, nkeu dai ze, a ki tewsap kai de zu lau, a ki tewsap kai mai gene seu ze, pie le lau, pie le lau seu le, puiname gau, pie le lau, seu lei. Chipau mai gene seu ze, ningnui dage tingrui ta ra tew ai ndibe, tingrui gu, seu lei. Ningnui gu lu ge, ningnui tâtewbe ram ge, perachi misongga, ze nchi bang lei de lei. Israelme ne, hera lumpum gene, heli wang dai bi dega, misongga ze, perachi ka'nchi lei. Ningnui gu, helu ze, ningnui gu helu, grape chi, grape chi tingria nei chang gu. Ningnui gu grape chi ze, heta tabri tingria raisang gu lei, cheu lei. Israelme ne Tingwang dage, heli wangching, lungchang ching ne heli wangbe zena, hera ne, peu lei cheu lei. A puiname gau, namai ge du, a pau ta ze, anui ruage, anui mik sing ne du ngau ze, tâtew lamui lei, puiname gau. Pau ziegene anui ram tew keli de rang, herui ka'nchibe ze anui pe ra nang de lei, kei lei. Tâchibe ting ge, 2011 kum ge lei ze, South Sudan kecheube, Christianme hangge nation kat, ram bedak kaibe lei. Nkau ziegene lau chize, Sudan ge Muslim menai Christianme North South ge lung hai ze bam lei. South Sudan ge revival wangchang ze bam lei. Zai Muslim ramme ne tega ze penui ze Christianme ze tew ngga kam rang tew ze bam lei. Kane, herui ka'nchibe ne ngau tâtewbe ne ga South Sudan, kedei peirei gu map ge Christianme gu heram kat rai bedak. Ning daulak sang lei, puiname gau. Anui rapeu ta tewchibe tak ze. Ning daulak sang lei. Pe gene lau, ndai kau tewchi lak bu la lau, anui rapeu. Ndakum gu du. Ta ning daulakpeu wangchang lei, azam gau. Ndakum gu du. Indonesia, Muslimme ne kiebe bam, herakiangname ze kanggibe bam ge, mi hangkat Iran pe pastor tat ze, hera gu sam sa de lei. Hera gu sam sa de lei, ziemmena misonggame, Friday mai mui, rasam sa dege, ziemmena misonggame, ta ning daulakpeu ngau lu ze, tatew ze, ta ning daulakpeu ngau lu ziegene, penui lung liu wang ze, Jisu Khrista ge, penui lung pei ni lei de lei. Ziemmena sangsime, keneibe kibau ge bau sie di de lei ze, ta ning daulakpeu ramme tew ze, ketew keneume ramme, chuakanime ramme, kasilakme ramme, tew kamibe ngau lu de lei, newspaper ramme pat, TV ramme pat. Chipau chai mai, paper ngau lube gene, Indonesia ge, paper ramme ngau lube gene, ziemmena misongga ze wang dai di se lei. Aigumbe pie ra de lei ze wang kadaibe gene, chipau mai mui ge du, ziemmena samsenangme, keneibe kibau ge bau sie zai, hera re kecham sambe, chuakanime ramme, ta ning daulakpeu ngau lu ze, Jisu Khrista hera kesang dun de lei, be, chi lu ziegene, hera ngeu di sang ze, TV ge du, mama ge du, pa kam news ramme pat ti de lei. Muslimme namkiangna, pakechumme mai mui, Sunday mai mui. Muslimme namkiang ramme, iseu lu de. Aipau peu ze tewchanme na kadau lak de lei, de lei. Tewchanme na kadau lak de lei, ziemmena hangimreu pe gu sipaime ze lang hai se lei, puiname gau. Ziemmena hangimreu pe gu sipaime ze, gimi pau lu ze, Pastor Michael Yosef ze kap ra hangge, lang hai se lei. Field kedibe gene, ziemmena lak da kemei wangbe gene, rasam sa ze bam lei. Jisu Khrista ne kedei peirei ze hungbe rasam sa ze bam lei. Sa ze bam lei. Ketew keneume ze, tewmi ze bam lei. Ta ning daulakpeu tew ze bam de lei. Pa kellum ze rasam sa ze bam de lei. Ta ning daulakpeu tew ze, ziemmena ramme, hera ze tu ze sim bam de lei. Ziemmena hangimreu bau, namkiang bau. Chipau, Pastor Michael ze, kap ra hangge, wang se lei, sai ne lang ai ze. Ziemmena hangimreume wang lu ze, kap rapeu dege, peu lak ta lei. Pie de lau. Hangkat nung lei na, i rei lei ning, ning dau rei lei. Ziemmena hangimreume, chi kakellumpeu ze kap ra hang, stage ge, rasam sa ze, bamme peu ze, kap ra hang, giming dau lu tew rua ze. Ngaume lei, hangka ngaume lei, ngaume lei, ma wang mak lau lei. Ning dau lak sang lei, puiname gau. Herui ka'nchibe gu tâtewchibe lei, puiname gau. Ziemmena bi ze kap ra lia bi ze lak lak chang chang wang su du. Herui ka'nchibe tâtewchibe wangchang di ze na. Ka'nchi lak lei, puiname gau. Pie de lau. Chi mai chi le sam le kakellumpeu rapeu ze, anui rapeu lei, haleluya. Namai, anui ram tew keli ra. Herui ka'nchibe, anui ku ke lei, puiname gau. Herui ka'nchibe ne anui ram ngua, ngua tâtew ke ze na. Anui du hing ta du de lei. Nrei kelo du hang du de lei. I du ndung lua nam ken gu de lei. Acha nam du lei, sichipa gu de lei, puiname gau. Peting lungtie khang lau mei chi mak ka. Tele su du mi lung nei dadege. Peting ti bi le su. Ze. Luai ni da. Tele su nangnui ne lu na da. Hera gu sam sap ta kaibe ge. Samkie kakene lei su du anui hangge aize petau lei bam de na. Nteu benang ge pei ze. Anui rapeu. Madau de pechu ndai mak pe rapeu. Nji mai du, namai du zai peting beta, pelui ze bam rapeu ne. Anui nteu benang ge hing nam mai lau. Amen.